السلام علیکم۔ جی آیاں نوں، میرے چینل وچ خوش آمدید۔ اج میں اپنے بھیناں بھراواں واسطے، سب پاکستانیاں واسطے، بھیناں بھراواں واسطے ایہہ لے کے آئی آں، آلو آلے چاول بنا رہی آں میں۔ بہت مزے دے بنن گے، بہت اچھے بنن گے، کھاؤ گے بہت مزہ آئے گا۔ اور ایہناں نوں، آلو آلے چاولاں نوں، آلو آلا پلاؤ وی کہہ سکدے او تسی، کوئی وی ریسپی دا نام دے سکدے او، ٹھیک اے۔ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ میں ساریاں چیزاں تہانوں دکھا رہی آں۔ ایہہ آلو جان گے وچ، کلو چاول نیں میرے، کلو آلو جان گے۔ ایہہ میں کٹنگ ایہناں دی ایس طرح کیتی، اوہ الگ الگ قسم دی بندہ کر سکدا اے، اوہ کوئی مسئلہ نئیں۔ ایہہ پیاز جان گے دو، ایہہ دو پیاز نیں، ایہہ دو ٹماٹر نیں، ایہہ تھوڑا جیہا ادرک اے، کیونکہ لال، ایہہ چار پنج چھوٹیاں بریک تکھیاں مرچاں نیں بہت زیادہ۔ اور ایہہ جائے گی اک گرم مسالے دی چمچی، اک جائے گا اوہ ہاف ٹی سپون کہہ لو، چھوٹی چمچی۔ ایہہ وڈی چمچی سفید زیرہ، وڈی چمچی سکا دھنیا پیسیا، ایہہ کالی مرچ تے سفید مرچ، ٹھیک ہو گیا، دونوں مکس۔ ایہناں دا ذائقہ بہت اچھا بندا اے جدوں پاؤ گے ہر کھانے چ۔ اور بسم اللہ پڑھ کے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے معجزات مبارک دے صدقے، کھانے دے صدقے، برکتاں دے صدقے، رحمتاں دے صدقے ساڈے تمام امت مسلمہ تے اللہ پاک خاص رحمتاں کرے اور شاد باد رکھے سانوں سب نوں اور رحمتاں دے نال نوازے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو، ایہہ میں 2.5 چمچ گھیو دے پا دتے نیں، ٹھیک ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ میں کلو چاول لیتے نیں، کلو ای آلو نیں میرے۔ باقی مسالہ میں تہانوں سارا دکھا تا اے۔ چاول میں دھو کے رکھ تے نیں، اوہ وی تہانوں دکھاواں گی جدوں پاواں گی، ٹھیک اے۔ اچھی طرح نال دھونا اے، صاف پانی ہووے تے فیر ہلکے ہلکے ہتھ نال، تاکہ چاول نہ ٹٹن۔ سپر کرنل چاول نیں تے بہت اچھے بنن گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ میں پیاز جا رہی۔ جی، پیاز نوں میں براؤن کراں گی، ٹھیک اے۔ ایہہ براؤن ہوندی اے، فیر میں تہانوں دکھانی آں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ میرے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے وسیلے نال، معجزات مبارک دے صدقے وسیلے نال، کھانیاں دے، اوہناں دے صدقے رحمتاں، نعمتاں اور برکتاں دا نزول اللہ تعالیٰ ساڈے تے عطا فرمائے اور خوش آباد روو اور سوہنے سوہنے کھانے بناؤ، اپنے بچیاں نوں وی کھلاؤ اور آپ وی کھاؤ اور بہت مزے دار بنن گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اور میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے معجزات مبارک دے صدقے، میرا ایہدے چ کوئی کمال نئیں، کوئی دخل عمل نئیں اے میرا، ٹھیک ہو گیا۔ اور باقی میریاں بیٹیاں، میریاں بھیناں دیکھن کہ جس طرح میں بنا رہی آں، شاید انج ای بناندے ہون یا ایس توں مختلف بناندے، تھوڑا طریقہ الگ ہوندا اے۔ میرے طریقے نال بناؤ گے تے مزہ آئے گا، تہاڈے طریقے نال وی مزہ آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ بس ایہہ درود پاک تے بسم اللہ پہلے پڑھنی اے، فیر سارا کچھ کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو کہ ایہہ ہن کلر آنا شروع ہو جائے گا، 5 منٹ لگن گے، ایہہ براؤن ہوئے گا۔ باقی فیر ریسپی میں تہانوں فیر دوبارہ شیئر کراں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو کنا پیارا کلر آ گیا۔ ایہدے چ میں پانی پاواں گی، ٹھیک اے، تھوڑا جیہا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ ٹماٹر جا رہے نیں، ایہہ ادرک جائے گا، سارا مسالہ کٹھا جائے گا۔ اوس توں بعد آلو نال جان گے اور کٹھا بھنائی کرو گے تے بہت مزہ آئے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ ایہہ سارے مسالے جا رہے جیہڑے میں تہانوں دکھا تے سی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہدے چ میں تہانوں آلو نال پان لگی آں، جیہڑے میں بھیوں کے رکھے سی جی۔ اور پانی چ بھیونا، کالے نئیں ہوندے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو آلو، ٹھیک اے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہاں جی، ایہہ دیکھو آلو ماشاءاللہ کلو نیں، کلو چاول نیں، بہت مزہ آندا اے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو، ریڈ، گرین، سبز، آلوآں دا کلر ماشاءاللہ کنا پیارا پیا لگدا اے جی۔ اور زیادہ زیادہ مینوں سبسکرائب کرنا اے، زیادہ میری ویڈیو جیہڑی اے شروع توں لے کے آخر تک دیکھنی اے، لائک دینے نیں اور شیئر کرنا اے، ٹھیک اے۔ اور کھانا بہت مزے دا بنے گا ان شاء اللہ۔ ایہہ طریقے نال وی بنا کے دیکھو، شاید تہاڈا وی ایہی طریقہ اے کہ نئیں۔ بہرحال، جدوں بسم اللہ پڑھی جاندی، درود پاک پڑھیا جاندا، تے کھانا آٹومیٹک ان شاء اللہ اچھا بندا، ساڈے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے وسیلے نال۔ ایہنوں میں تھوڑی دیر ڈھکن دیاں گی تاکہ ٹماٹر ہلکے جیہے نرم ہو جان، فیر میں تہانوں دس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو، ماشاءاللہ ٹماٹر نرم ہو رہے نیں، آلو وی بھج رہے آ، مسالہ وی بھج رہیا اے، کٹھی محنت ہو رہی، کٹھی سارا معاملہ کر رہے آں۔ کیونکہ جدوں تسی علیحدہ بناؤ گے نا، مسالہ بھنو گے، بھنائی تے وی ٹائم لگے گا اور ٹائم دی وی ایہدے چ بچت اے، ٹھیک اے۔ ہر چیز کٹھی پا کے ایہدا مزہ بڑا آندا اے، کیونکہ علیحدہ علیحدہ جیہڑی بھنائی نا، جدوں جیہڑی چیز گوشت ہووے، کوئی چیز ہووے، تسی بریانی وغیرہ بناؤ، کچھ بناؤ، کوئی وی سبزی والے بناؤ چاول، اوہ نال جنی دیر تک نئیں نا پاؤ گے، اوہدا مزہ نئیں آئے گا، ٹھیک اے۔ ایہہ دیکھو کنا کلرفل لگ رہیا اے ماشاءاللہ، کنا سوہنا پیا کلر آ رہیا اے، بھنائی ہو رہی اے، خوشبو بہت پیاری اے۔ جدوں مسالے جان گے ٹوٹل، جس طرح تسی وی استعمال کرنا چاہندے او، جس طرح تہاڈے گھر دا ماحول اے کہ اچھے، یعنی کہ ہلکا مسالہ کھانا چاہندے او، تیز مرچ والا، جیسا ذائقہ پسند اے، نمک دی کمی زیادہ، جس طرح وی، مرچ دی زیادہ بھنائی دے وچ پا لو، جس طرح وی مرضی، ہریاں کٹ کے پا لو جے گھٹ لگے، اور مزہ آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ ایہہ دیکھو کنے پیارے بھج رہے نیں، تے دیکھو کلرفل کنا آیا اے بھنائی ہو کے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو ذرا کنا سوہنا پیا کلر لگدا، کلرفل اے، بہت پیارا۔ اور جدوں ایہدی بھنائی ہوئے گی، سارا ذائقہ ایہناں دے اندر ہوئے گا آلوآں دے، اور کھان دا مزہ آئے گا جی، اور بہت مزہ آئے گا۔ تہانوں۔ فیملی نوں کھواؤ، بناؤ، بچے خوش ہو کے کھاندے نیں آلو والے چاول، وڈے وی کھاندے نیں، میں وی کھانی آں، سب کھاندے نیں، ٹھیک اے؟ اور بہت مزہ آئے گا۔ بناؤ، کھاؤ اور مینوں دعاواں چ وی یاد رکھو۔ میری پوری ویڈیو شروع توں لے کے آخر تک دیکھنی اے تسی اور مینوں دعاواں چ یاد کرنا اے، رکھنا وی اے بلکہ، اور بھلنا نہیں۔ تے مزے نال کھاؤ، مزے نال بناؤ۔ جے مزہ نہ آئے تے پیسے واپس، ٹھیک ہو گیا؟ پیسے دی واپسی ایویں تے تسی مینوں دعاواں چ یاد رکھنا اے بس۔ ایہدا مقصد ایہہ اے، ہور کوئی مقصد نہیں اے۔ مطلب غلط مطلب نہ کوئی لے لوے، کیونکہ ایہدا مقصد ایہی اے کہ تسی بسم اللہ پڑھ کے بناؤ گے، جو میں طریقہ دس رہی آں، ایہدے ای مزے نیں، ایہدیاں رحمتاں نیں۔ کھانا رحمت ہو کے کھاؤ، رحمت لگے، یا واجد پڑھ کے کھاؤ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، پیٹ دی جیہڑی درد اے، کچھ وی معاملہ بہتر ہوئے گا اور کھان دا مزہ وی آئے گا۔ ٹھیک ہو گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھو، بہت اچھی بھنائی ہو گئی اے، ہر چیز وچ میش ہو گئی اے، ٹماٹر وی اور ہری مرچ، مسالہ، پیاز کدھرے نظر نہیں آئے گا تہانوں۔ بھنائی بہت اچھی ہو گئی۔ ایہہ میں پانی پان لگی آں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ میں بچیاں نوں دسیا، اپنے ڈبے دے نال پانی، آسانی رہندی اے۔ تسی وی اپنیاں بچیاں نوں، جیہڑا اندازے نال پکا لین، پانی تے اوہدا ودھ گھٹ ہو جاندی اے۔ تے ذرا جیہڑا ڈبے دا حساب اے نا، اوہ زیادہ بہتر ہو جاندا ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہدے چ ڈھائی ڈبے جان گے، ٹھیک اے؟ جی، ایہہ میں نمک دیاں نا 3 چمچیاں پان لگی آں جی، اور باقی فیر دیکھ کے جنہاں نوں گھٹ لگے، ودھ لگے، اپنے حساب نال پا لو، ٹھیک ہو گیا؟ ہاں جی، ایہہ دیکھو پانی پے گیا، نمک وی پے گیا۔ ہن میں، پانی نوں ابالا آئے گا، فیر چاول پاواں گی اودوں تک۔ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو، ابالا آ گیا۔ چاول دھو کے میں رکھے سی، ٹھیک اے؟ ہن میں وچ پا رہی آں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت مزے دے بنن گے ان شاءاللہ تعالیٰ۔ کھاؤ، مزے مزے نال بناؤ۔ میریاں بھیناں، میری بیٹیاں، میرے بھائی سب، میرے بیٹے، ایہہ سب واسطے ریسیپی۔ ہاں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پورے پاکستان دی پنجابی بھین آں میں، اور پوری دنیا دی، پورے ورلڈ دی جی۔ سب دیکھن، شیئر کرن، سبسکرائب کرن زیادہ زیادہ، تے لائک دین جی۔ تے شروع توں لے کے آخر تک میری ویڈیو دیکھنی اے۔ میں چاول پاتے نیں، ایہہ ہن ایہہ پکن گے۔ ایہہ تھوڑی دیر میں ڈھکن دیاں گی تے ابالا آئے گا، فیر تہانوں۔ ہاں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو، پانی کتنا خشک ہو گیا اے، ٹھیک اے؟ ایہہ تھوڑا جیہا ہور پانی گھٹ ہوئے گا، چاول تہاڈے بہت پیارے بنن گے۔ اینوں چاہے دم تے رکھ کے لو۔ کئی لوگ تے رکھ لیندے نیں جلدی جلدی کہ کچے کچے ای ذرا بنا لئیے، میں نہیں ایس طرح بناندی۔ ایہہ دیکھو ذرا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو، پانی کنا خشک ہو گیا اے۔ ایہہ تھوڑا جیہا رہ گیا، ہور تھوڑا گھٹے گا، بس ہلکا جیہا وچ ہوئے گا تے میں دم تے لگاواں گی، فیر تہانوں دکھانی آں۔ ایہہ بن رہیا۔ میں ڈھکن نوں ابالا دوا کے ڈھکن اتارتا سی۔ ایہہ بن رہے نیں، بہت اچھے بنن گے ان شاءاللہ تعالیٰ۔ بناؤ بیٹیاں، شادیاں ہون گیاں ان شاءاللہ تعالیٰ، جتھے جان گے سوہنے سوہنے کھانے پکا کے کھوان میریاں بیٹیاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہاں جی بھئی، ایہہ دیکھو، پانی تھوڑا جیہا رہ گیا۔ ایہہ تھوڑا جیہا ہور خشک ہوندا اے تے میں اینوں دم تے رکھ داں گی، فیر تہانوں دم توں بعد دکھاواں گی، ٹھیک اے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہہ دیکھو، چاول میرے تیار ہو گئے نیں، کنے پیارے نیں ماشاءاللہ، کھلے کھلے چاول۔ اور تہانوں کھا کے وی مزہ آئے گا، بنا کے وی مزہ آئے گا۔ اور ایہہ میں ڈش آؤٹ کر رہی آں۔ سارے چاول کھلے کھلے نیں، دیکھ لو، دیکھ سکدے او تسی جی۔ ہاں جی، ایہہ دیکھو، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کھلے چاول نیں سارے، نظر آ رہے نیں، کنے پیارے نیں۔ ایڈے ایڈے لمبے بنے نیں، ماشاءاللہ سوہنے بنے نیں۔ اور تسی کھاؤ گے۔ ایہہ رائتہ جے، ایہہ نال میں ایہہ رائتہ بنایا اے۔ پیاز جے ایہدے چ، کھیرا جے تے ٹماٹر تے ہری بریک مرچ، نال سفید زیرہ، کالی مرچ، سفید مرچ پا کے بہت مزے دا بنیا۔ نمک پاؤ گے اپنے ذائقے دے حساب نال۔ اور ایہہ نال میں کچومر سلاد بنائی اے، ٹھیک ہو گیا؟ ایہدے نال تسی، اور ایہدے پودینے چٹنی وی پائی اے۔ اور تسی نال اچار وی کھا سکدے او، مگر اج کل موسم دے حساب نال گلے بہت خراب ہو رہے نیں، بخار ہو رہے نیں سب نوں۔ اوہ نہیں میں رکھ رہی، نہ کھا رہی۔ تے نہ میں نیبو، نہ ایہدے تے کوئی چیز کھٹی استعمال کر رہی، صرف ہلکا جیہا نمک بس۔ اور مینوں دعاواں چ یاد رکھنا۔ اور میری ویڈیو زیادہ زیادہ دیکھو شروع توں لے کے جی۔ ایہہ بنانا، ایہہ بہت پیارے بنن گے ماشاءاللہ تہاڈے کھانے۔ بنانا، کھانا اور مینوں زیادہ زیادہ سبسکرائب کرنا اے۔ جی، ایہہ دیکھو، ایہہ چاول بہت مزے دے بنے نیں۔ ایہہ تسی وی بنانا، کھانا اور مینوں کمنٹس وچ دسنا کہ کیسے بنے نیں۔ اور میری آن والی ویڈیو وچ تسی بیل آئیکن ضرور کرنا تاکہ تہانوں نویاں میریاں ویڈیو ملن۔ ٹھیک اے، اللہ حافظ۔